Awˬ ha 5, g'uiˬ po paˇ lo chehˇ taˍ ve chaw naˬ teˇ g'aˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 1 te leh 47. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw g'uiˬ po teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬ po oˇ ve lehˬ, a naˬ htaꞈ gu na-e g'a ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui yonˍ ve yoˬ. 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Nawˬ chehˇ sha la gaˇ laˇ tehꞈ, yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Chaw naˬ oˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, iˉ kaˆ heˆ la ve teˇ yanˇ, g'uiˬ po awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ yuˬ keu laˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Tu loˬ, nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ yuˬ leh k'ai-oˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ cawˬ haˉ na-e la leh, yawˇ ve zuhꞈ hpui htaꞈ yuˬ leh k'oꞈ-e ve yoˬ. Shinˉ nyi htaˇ Yeˍsuˆ oˇ hk'e te ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ fawˉ mehˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi lehˬ, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ teh taˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ, awˬ liˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi maˇ k'oˆ, chaw naˬ htaꞈ gu na-e tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ. Awˬ ha 6, chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 1 te leh 15, ka naˉ ehˉ 25 te leh 58. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ te ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ hui yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, chaw maˇ maˇ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai leh, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ gaˬ la htaˇ, Chaw chi ma ve g'a caˇ tuˬ ngaˬ hui hkaoˍmonˇ hk'aˬ lo ca vuiˬ tuˬ le? tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ na nyi ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˍ leh, ngaˆ ehˉ nyiˇ hkeh cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi ma ma awˬ pon maˇ lawꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ mui tcuh-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, hkaoˍmonˇ leh ngaˆ ehˉ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ bon maˍ leh k'oˆ ve, Luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ taˇ te. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Caˇ tuˬ oˇ ve lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon yeˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ meuꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ.